Hello, phai kaham aini channel wo. Tini le chung emotions se snungnai. Bo thaikhol bthai ri ye tingmo, bo thaikhol no se chung tui ye snunglainai. Borao khe adjective se, nrao adjective ma si ya ong sing khe, ang description link wo ri ting ou, aro hah ye naimai nai. Happy mo khe khakama. Bo happy bai kauthai kha ye nailaigra na. I'm happy to hear your voice mo khe, ang khaka ou nini khorang khna ni. Sad khe uanama. I'm sad about getting older mo khe, ang uanama tong ou, houhgra ongruh ongruhmo ni baoh ye. Surprise mo khe lih. Sareti was surprised that Kolku Ram spoke Hindi so well mo khe, Sareti lih ong ha Kolku Hindi kaham khe samo khna ye. Excited mo khe khakama. I'm so excited to go Hojagiri mo khe, ang khabahcha ou Hojagiri thanng yag naima. Scared mo khe krima. I'm scared of snake mo khe, ang le chubu no kri ou. Angry mo khe gingsamo. Sareti gets angry quickly mo khe, Sareti le gingsa tong ou. Tired mo khe lingma. I'm tired of lying in bed all day mo khe, ang le tini salha thuthai thusning tongmo lingsuh ha. Shy mo khe lachima. He is too shy to talk to girls mo khe, bung le broi rao no kau sa yag nai lachi yag ou. Confused mo khe choungmai ya. I'm confused about my goal mo khe, ang le aini buskang haba ni baoh ye choung lamai ya. Nervous mo khe kha koloima. I'm nervous to get Covid vaccine mo khe, ang le kha koloi mi Covid ni bthi la yag naima. Worried mo khe uanama. I'm worried about my exam mo khe, ang le aini exam ni baoh uana mi. Silly khe chuhyama. My brother tells a silly joke mo khe, aini mta le kau pechal chuhyama sa ou. Shock mo khe songruhmo ma. Everyone was shocked to hear of Sushant's death mo khe, joto se Sushant thoimo khna ye bkha songruhpai ha. Sleepy khe muhtroi. I feel sleepy after eating mo khe, ang le mai chápai khe muhtroi phai ou. Bored mo khe slehsong ha. I'm bored in online class mo khe, ang le online class le sleh yag ou. Afraid mo khe krimo ma. I'm afraid of the dark mo khe, ang le hoksom zaga wo le kri yag ou. Embarrassed mo khe lachima. I'm embarrassed to buy wine mo khe, ang le arao pai yag nai lachi yag ou. Proud mo khe bakhan. I'm proud to be a nurse mo khe, ang le bakhan ong yag ou nurse ongmo le. Satisfied mo khe kha sumo ma. My boss is satisfied with my work mo khe, aini houhgra bkha su yag ha aini kam bai. Upset mo khe bkha samo. I'm upset to leave hostel mo khe, ang le hostel bera nang yag naima bkha sa mi. Tini le bo sung jora no chung snunglai thanng ong ha. Buskang wo tre gbangma video phainai, naisao ye tong di. English kaham khe snung yag nai ni baoh ye. Khakchang ha.